Containerfohrt warrt de Scheep immer grötter. Un dordör mutt de Elv deper maakt warrn, weetst du nich. De is ja immer deper maakt worrn, noch 10 Meter is se woll ween. Un jetzt maakt se de ja op 14 Meter, ne? Wiel een grote Schipp billiger is wie twee lütte. Aver de gaht so deep un denn un breet un lang, un dordör mutt de Elv deper maakt warrn. Sünst köönt se nich na Hamborg henkamen, ne? De hebbt ja Scheep buut mit 8000 Container, ne? Un dat is noch to lütt. Un dor, eerst hebbt se welk buut mit 12.000 Container, ne? Un dordör, wiel de Scheep so groot sünd un breet, gifft dat en gewaltigen Sog, ok so'n gewaltigen Wellenslag, ne? Un denn gifft dat Schaden an de Böschung, ne? Irgendwo mutt dat ja hen, wenn denn en depe Kuul maakt warrt, de sackt ja in. Un denn geiht de Böschung ja weg von dat Steile, ne? Un denn noch dör de Schiffsbewegung maakt dat ja ok mit, ne? De Schiffsbewegung, de Sog, dat sackt allens mit in Fohrwater rin. Un de Stacks un de Böschung von de Stacks, de sünd ja krumm un scheef un sackt mit in de Kuul rin dor. An Mojenhöörn, dat is ja so'n steile Kant, dat sackt immer mehr weg, ne? Immer mehr. De Kooplüüd in Hamborg, de wüllt ja geern jümmer grote Scheep in Hamborg hebben, un de dorgegen sünd, de seggt, dat is en Schaden för de Elv. De Fischer sünd ja ok dorgegen, ne? De wüllt ja ok Fisch fangen. Un dör de Elvvertiefung verswinnt de Fisch ok ja. De köönt dat ok nich af. Nich alle, enige köönt dat villicht af, aver ik glööv nich, aver de köönt dat nich all af. De Söötwaterfisch is en Söötwaterfisch. Un de kann nich in Brackwater leven, ne? Je deper de Fluss is, je mehr Water passt rin, ne? Un denn kummt dat Soltwater mit. Ne, dat kummt ja automatisch. Dat strömt immer mehr na Hamborg hen un denn kummt dat Soltwater ja mit un dat is ja schon bald, is ja praktisch bald in Hamborg. Ne, dat duert gor nich lang mehr, denn is dat. Un denn köönt de Obstbuern keen Water mehr nehmen för de Obstbööm. De Obstbööm mööt ok ja mal Water hebben. Nich, überhaupt, wenn dat so dröög is in'n Sommer, denn bruukt de Appelbööm, jeder Boom bruukt ja Water. Un wenn dat Soltwater, dat köönt de Bööm nich af. Dat is nich goot. Denn gaht de Bööm in. Wenn de langsamer fohren deen, denn weer dat allens beten eenfacher. Nich, de Sog, denn gifft dat nich so veel Sog un nich so veel Wellenslag. Aver de hebbt ja ok en Fohrplaan mit. Un denn, wenn de Kaptein nich dor is, denn kriggt he wat op'n Deckel. Un denn kiekt he na de Klock. Un dat is allens in Vörut bestellt un he is nich dor. Dat geiht nich. Un wat mutt he maken, wenn he slecht Weder hett? Power. Vulle Fahrt. Un dat maakt sik hier ja bemerkbor, in de Noordsee ja nich, dor kann he lang prügeln. Oder in de Ozean kann he ja lang prügeln, nich? Aver in de Elv, un wenn he denn beten snell, snell, snell fohren deit, dat maakt dat ganze Klütterkrumm. Wenn he langsam fohren dee, aver de groten Dinger, de köönt ok nich so veel langsam fohren. Wenn he nich veel Ladung mit hett, denn kriggt de Wind em to Faat un denn drifft he weg. Un üm dat to vermeiden, mutt he twee Slepers nehmen. Un de kost wedder Geld. Wat maakt he? Wi fohrt beten sneller. Un denn bruukt he keen Sleper to nehmen. Wenn he beten langsam fohren dee un dor weer Wind un he nehm twee Slepers, denn de bringt em ok seker na Hamborg hen. De hebbt en Begrenzung, de weet genau, wo se afstoppen mööt un, as ik segg, ok wo se afstoppt un wo se fohren mööt, ne? Jetzt snackt se ja vun, also twee Daag heff ik dat höört in't Fernsehn. De Elv bruukt nich mehr deper to maken, wiel de Schippfohrt weniger warrt. Un wenn Wilhelmshaven fertig is, de grote Haven, denn is dat hier sowieso vörbi. De groten Scheep, de blievt in Wilhelmshaven, dor is dat deep. Un von buten, von de Noordsee na Hamborg, dat kost ok Geld. De Lootsen, de sünd düer. Dat mutt he, un denn de Brennstoff. Un Hamborg, de Haven is ok nich billig. Un üm dat all to vermeiden, un wenn dat nu weniger warrt mit de Schippfohrt, denn blifft de Reder mit siene Scheep in Wilhelmshaven.